राम राम सा, राम राम। हरिओम, जय माताजी री। जय माताजी। आप सब मेहमानों रो इने मारवाड़ी बातों रे प्रोग्राम में घणे मोन हूँ स्वागत है। दोस्तों, आज अपने मेहमान है कान सिंह जी सोलंकी, तो बड़ी दूर हूँ पधारिया है। सब हूँ पहला तो कान सिंह जी आप रो बहुत बहुत स्वागत है हुकम। और सब, राम राम सा। हाँ, और सब बढ़िया है? बहुत बढ़िया। तबीयत वगैरह ठीक है? आप री दया है। तो कान सिंह जी हर समय बातों ने सुणिया करे और बड़े साव हूँ, बड़े प्रेम हूँ सुणिया करे। तो आज कान सिंह जी आपने बात तो सुणाई, पर उण हूँ पहला मैं आपने बात सुणाऊं और कान सिंह जी हुंकारा देवेला और फिर आपने कान सिंह जी एक बहुत ही बढ़िया बात जरूर सुणाई। आप इण वीडियो ने स्किप मत करजो और पूरो पूरो अच्छी तरह हूँ, बड़े प्रेम रे हाथे हूँ, प्यार हूँ इण वीडियो ने सुणजो। तो कान सिंह जी देखो, हरेक ही वाणी में, वेदों में, पुराणों में आ चीज केवड़ी है। जी। और बूढ़िया बुजुर्ग आप तो कहवो ही हो। जी, जी। कि भाई मिले जेड़ो ही हाथ हूँ है जो दान पुण्य करनो चाहिजे। करनो चाहिजे। किणी री होड़ नी वे, न तो किणी री होड़ वे और न हामले री इच्छा आपों हूँ कोई पूरी वे। पूरी वे। जेड़ो अपने हाथ हूँ मिले है नी, इतो ही है जको दान देणो चाहिजे। देणो चाहिजे। भले ही सिड़ियों ने सुगो देवो। शक्ति जेड़ी भक्ति। शक्ति जेड़ी भक्ति। तो कह्यो है कि भाई, अन्न रो दान गऊ रो पुन है, कन्या दान नर वो करसी। जी। उण करणी हूँ वे बणे राजवी न पालकियों में बैठा वे फिरसी। फिरसी। जिण अच्छो दान पुण्य कियो है और पूर्व जन्म री जिणने अच्छी कमाई कियोड़ी है नी। जी। उणने जको इण संसार रे मों और इण मनुष्य जन्म रे मों सुख ही सुख है। सुख ही सुख है। और कई कई चीजों है जकी देखो कमाई रे माते निर्भर है। जी। और कवि लोग कह्यो है कि विद्या और वर नार, वर नार। संपत्ति और शरीर रो सुख। सुख। मोंगिया मिले नी स्यार पूरबले पुन बिना। पुन बिना। एक तो आ विद्या है। जी। आ आप जाणो कटूं खरीद नी सको इणने। नहीं खरीद सको। आप एक उधार उसनी है जको नी कर सको, जिणे अंतर मों और जिणे जको मेहनत करी है और उणे वास्ते जा प्राप्त हुए। प्राप्त हुए। अन केणी पूर्व जन्म रा अच्छा कर्म कियोड़ा है और नर नारी रो जोड़ो, ओ पूर्व जन्म री केणी अच्छी कमाई कियोड़ी है नी, उण हिसाब रो इज प्राप्त हुए। प्राप्त हुए। देखो, अबे कटे कटे सुणो जको पति पत्नी, आप जाणो पूरी जिंदगी लड़ता हीज काढे। लड़ता ही काढे, हैं? सही, सही। और कटे कटे देखो जको एक पति दो शब्द कह दे नी, तो पत्नी आप रे सुपसाप हुण ले। हुण ले। और पत्नी कदी आवेश में आन दो शब्द कह दे तो पति हुण ले। पति हुण ले। यानी एक पुरुष ने अच्छी स्त्री मिलणो ओ एक बहुत बड़े भाग री बात है। भाग री बात। और एक अच्छी स्त्री ने अच्छो पुरुष मिलणो आ ई बहुत बड़ी भाग्य री बात है। विद्या और वर नार, संपत्ति और शरीर रो सुख। सुख। कई कई देखो जिंदगी भर घर में दुख नी जावे। अब दुख मिनख रे हेंगो माड़ी है, खोटी है, पर निकालणी केणी हाथ री बात है कोनी। कहता कर्म री बात। कर्म री बात है। केरे ई माते भार वे जणो तो आपे ले रो, और अगर दुख वे तो बा खुद ने ई भुगतणी पड़े। खुद ने ई भुगतणी पड़े। तो ए चीजों कई एक पूर्व जन्म री अच्छी कमाई कीवड़ी वे, अच्छो पुण्य कीवड़ो वे, तो उणने प्राप्त हो सके। एक कोई नगरी रे मों एक कोई राजा हा। भलो इस तो। राजा हा जो राजा रे कहूँ एक ही राजकुमार हो। अब राजा महाराजा है, जकों रे तो हाली, बालदी, नौकर, साकर, कोमदार, दास, दासियों, हाथी, घोड़ा, रथों, पालकियों, वोरे तो कोई बात री कमी होती कोनी। नहीं वे, सही है। पर आम आदमी वे नी, उणे कने तो कोई इतरो साधन वे कोनी। पर वो जो राजकुमार हा नी, राजकुमार रे कहूँ एक गांव रे मों कोई लड़को हो। जी। कोई किसान रो लड़को हो। हाँ। तो उण लड़के रे हाथे आप जाणो दोस्ती होगी। भावी प्रेमी हुआ। भावी प्रेमी हुआ रा। और देखो, वहाँ पे हुआ। हाँ, देखो भाग रा, म्हारा तो आज अहो भाग्य है जो आप म्हारे मेहमान पधारिया, बहुत बढ़िया म्हारा भाग है। वो सब करना, करना भगवान रे हाथ री बात है। हाँ, देखो, प्रेम रे मों कोई जात, पात, ऊंच, नीच, कोई भेदभाव नी होया करे। नहीं होना चाहिए। जिणने आप जाणो अंतरात्मा रे मों बड़े जागृत हो जावे और आपस रे मों मन मिल जावे नी। मन। तो है जो बड़ा प्रेम हो जावे। और मन नी मिले, वो कहे न, मन मिलिया बिना मिलणो कैसो? कैसो? और प्रीत लगी पसे परदो कैसो? कैसो? अगर प्रीत हो जावे, हाँ, तो है जो पसे परदो नी राखणो, क्योंकि जटे परदो है, उटे प्रीत नी। प्रीत नी। और जटे प्रीत है, उटे परदा नी। परदा नी। अब दोनों रे आपस में प्रेम होयो, न किसोन कह्यो आप रे लड़के ने, बेटा, वे राजकुमार है और वे मोटा मिनख है, हाँ, और वांरे हाथे अपने जको दोस्ती नी राखणी, नी वांरे हाथे उठक बैठक राखणी। अपने आपे पूगों कोनी। काले कोई किस्सो हो जावे, तो आपे तो वांरे हाथे कीकर ई बात करों, आपे कीकर ई पूगों? पूगीजे नी सा। जणो उण कह्यो, राजकुमार म्हारे तो एक दांते रोटी टूटे। बड़ा अच्छा प्रेमी है और मैं वोने हरगिज ही छोड़ नी सकूं। छोड़ नी सकूं। एक दिन राजकुमार रे हाथे हाथे है जको वो लड़को घूमणे वास्ते गयो। जी। राजकुमार कने तो घोड़ो हो, अन वे तो पैदल हा। पैदल था, हाँ, सही। और घूमणे वास्ते गया, फिरता फिरता घूम फिर पासा आया, अन घरे आन हठ करी के म्हारे घोड़ो लाओ। लाओ। अरे बेटा, मैं थने पहले ही मना कियो, थूं है जको मोटे मिनखों के मत दोस्ती राख। वोरे कने घोड़ा है, वोरे तो कमी कांई कोनी। हाँ सा, घोड़ा, बालदी, हाली, हाँ। एन आपे घोड़ा लाऊं कठूं। आपे तो होना रे बाल दियो। उण लड़के है जको बहुत जोरदार हठ कियो। हठ कियो जणो खाती जी रे उठे जा परो न एक है जको वण कयो के थे लकड़ी रो घोड़ो बणान देवो। और लकड़ी रो घोड़ो बणान देवो और म्हारे लड़के ने देऊं जको राजी परो होई। अब खाती जी रे उठूं बहुत ही बढ़िया लकड़ी रो घोड़ो बणान दियो, ज्यों रामदेव जी रे वास्ते उण दर्जी कीकर बणायो घोड़ो? कपड़े रो बणायो सर। पर वे तो है जको परमात्मा हा, एन उण कपड़े रे घोड़े रे मोई जान घाल दी, उड़ा दियो। उड़ा दियो सर। खाती घोड़ो बणान दियो, एन उण खाती कयो भाई यो घोड़ो है, बहुत ही अच्छो घोड़ो है, और थे लेन जाओ जको थोरे लड़को राजी हो जाई। ले जान दियो, पण लड़के कयो, हाँ, हाँ। एड़ो नहीं सही। ओ नहीं, आपणे तो असली घोड़ो चाईजे। ओ दौड़े जको ही। दौड़े जको। अब है जको किसान आपरे घर रे में कोई रुपया हा, 2 रुपया दे दरे उण कोई है जको थाकोड़ो घोड़ो लान हाँ, दियो। दियो रो के भाई को हमें। हाँ, कठी गमे तो कोई होच री बात नहीं, लेन फरे तो होरो फरे। पर जो घोड़ो थाकोड़ो वे तो घोड़ो तो घोड़े री दौड़ दौड़ी। दौड़ दौड़ी सर। अब उण लड़के ने कहूँ घोड़े री सवारी बराबर करणी आवे नी। आवे नी। अब वो लड़को उण घोड़े रे माथे सड़ियो, एन सवारी करने वास्ते गयो, जो कोई घोड़ो इतो दूर गयो परो। हाँ, लगाम खोंसे ही खोंसे। अब खोंसे ही खोंसे, उणने घोड़ो कीकर रोकणो है, हाँ। घोड़े ने कीकर मोड़णो है, कीकर घोड़े ने बैठावणो है, आ जकी बात वने आवे नहीं। आवे नहीं। एन घोड़ो बूहो गयो, अन ओ है जो घोड़े रे माथे बैठो बैठो कायो होयो। हाँ। एन धड़ाक दे दे नीसो पड़। हेठो पड़ियो। वो आपरे नीसो पड़ियो, अन घोड़ो तो उठूं हालतो। हालतो। ओ है जको उठे बैठो, बहुत बड़ी प्यास लागी। ओहो। प्यास लागी पर उठे पाणी कठे। रिंदरोही में। रिंदरोही में पाणी नी, उण देखियो, अरे पाणी बिनो प्राण तो जातो रही। हाँ सर। और अठी अठी फिरतो, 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 फिरतो जको आपरे यूं हार गयो के आपणी मौत तो हरगिज आई जके में कोई फर्क नहीं। कोई फर्क नहीं। जड़े उणने हमें नजर पड़ी, हाँ। एक कोई बूढ़ो आदमी बैठो, जी। एन वो है जको पाणी पावे। महात्मा जी। हाँ। ओ है जको गुडाळिये गुडाळिये उठे जान, बारे जान बैठो न हाथ जोड़िया, होठ और माथे पूरा होठ हूख गया, कटाई आई। हवा में करे तो घोड़ा, हाँ, माथे। उणे जको बूढ़ो आदमी हो, बारे आयो, जको सळू सळू हौले हौले होठ भिनोया है, हाँ। थोड़ी जेज होठ भीना, बैठो होयो। एन उण बूढ़े आदमी रा सरण स्पर्श किया कि आज थे मने पाणी पायो, वास्तव में ही, भगवान, थोरो है जको भगवान भलो करी। एन पाणी पाणे ऊं मिनख री जिंदगी बच जावे, भूखो मरतो मरो कोनी महीनो ही, महीनो ही। पर पाणी आठ पोर हाथ नी आवे तो मिनख रो हा निकल, हाँ, जावे। निकल जावे। और थे म्हारे माथे बड़ो एहसान कर दियो, म्हारे जकी जिंदगी है जकी आज थे दीनी। नवी जिंदगी आज उण बूढ़े आदमी कह्यो कि म्हारी कोई हिम्मत नी है। हिम्मत नी है, सही है, जिंदगी देवा री। जिंदगी देवा री, जिंदगी देवण आळो तो एक ईश्वर है। ईश्वर ऊपर वालो। परमात्मा है। और मैं तो एक माध्यम बण्यो हूँ, म्हारो तो ओई धंधो है, मैं जको बुढ़ापे बीजो काम तो मैं हूँ काई। वो कोई। एन मैं जको पाणी पायो। अब उण लड़के रे एक बात है जको काळजे में घर कर दियो, के देखो तो खरी, पाणी पावे जणो आगले रा आंतरा किता आशीष दे। आशीष दे। और मने पाणी पायो, मने पाणी नी पायो व्हे तो और मने पाणी नी मिलियो व्हे तो, तो म्हारो हा निकल जातो। म्हारो तो हाथ निकल जातो, म्हारो तो प्राण निकल जातो। और लड़के रे मन में विचार आयो, घोड़ो तो गयो आगो ही। हाँ। अपणे तो हमें गांव में जाओ, एन पाणी पावा रो काम स्टार्ट करो। एन पाणी पावणे ऊं होमले री आशीष मिले, आशीष, तो अपणो भलो परो। जिंदगी बसती वे तो पसे एक पाणी पावणो के। ओ लड़को घरे आयो अन बोलो बोलो बैठो। पिताजी पूछ्यो, बेटा, घोड़ो? के घोड़ो तो कौ ठा कठी नी गयो, घोड़े तो घणो ही घाल्यो फोड़ो। घोड़ो तो गयो परो। कयो, बेटा, मैं थने पहला ही मना कियो और मने ठा हो जणो मैं जको थाकोड़ो कोई रसुगाल घोड़ो लान थने दियो, दियो। वो ही थे ऊं नी हंभियो। हाँ। तो हट्टो कट्टो घोड़ो लान दियो वे तो थारी कौ हालत होई, थूं तो मने पासो मिलतो ही नी। मिलतो ही नी। कयो, पिताजी, बीजो तो हैंग बात ठीक है, अब म्हारे बीजो कई नी करणो, रुपयो टको री कमी अपणे है कोनी। हाँ। और म्हारे ऊं मेहनत होई जड़ी मैं जको मेहनत करूं, करूं। पर म्हारी इच्छा है कि मैं जको पाणी पाऊं। कठे चार रस्तो माथे प्याऊ खोलूं। और प्याऊ परी खोल न है जो कोई प्यासो होई, उणे पाणी पाऊं। जणो पिताजी के, लड़के रे भाई एक बात री तो अकल हगड़ी आई। हगड़ी आई। बड़ी आई। और पाणी पावणो तो हमेशा ई बहुत बड़ी कमाई है। हाँ। इण संसार रे मों कोन सिंह जी, चार प्रकार रा मिनख वे। सही है। एक रे तो अठे धन घणो ही वे, पर उठे कई नी वे। कई नी। बीजुड़े रे अठे तो को वे नी, पर उठे धन घणो ही वे। एक वो मिनख वे जिणे अठे ही घणो ही वे, धके ही घणो ही वे। और एक वो वे जिणे अठे ही कई कोनी, उठे ही कई नी। चार प्रकार रा प्राणी होया करे। जणे उण लड़के रे बाप, उण है जको सेठ मन में विचार देखियो कि लड़को भलाई रो काम करी, पाणी पाई तो पाणी पावणो हमेशा आडो आई। अब वो लड़को है जको सौराए रे माथे आप जोड़े एक सपरो बणायो। भलो ही बणायो। सौज बणाई, उणे मों चार-पांच मटकियों मेल दी, ठाडे पाणी री। ठाडे पाणी री। एन पसे जको आयो गयो मार्ग बेवतो मिनख वे, हाँ, एन वोने वो हेलो करीन पाणी पावे। हेलो करीन पाणी पावे। के भाई, पाणी पीता जाओ। पाणी पीता जाओ। अब पाणी पावतो, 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 वो लड़को माल मोटियार हो, 22-23 साल रो हो, पर उण पिता रे एक ही बेटो, न तो बीजा कोई टाबर हा, वो एक ही, और माँ बाप है जको बूढ़ा घर में आपरे माळा फेरे और धन संपत्ति री कोई कमी है नहीं। ही कोनी। अब उण लड़के रे कौ एक प्याऊ रे माथे चार आदमी पाणी पीवण वास्ते आवे, पाणी पी परान वे बोले बोले उठूं जाता रे। एक दिन आया, दो दिन आया, तीन दिन आया। अपणे घर रे आगे ऊं रोज एंद आदमी जातो वे, अपणे ओळखाणी में नी आवे, एक दिन आप उणे जरूर पूछो, भाई थूं, हाँ, थारो कौ नाम है, थारो कियो गांव है, आगे थूं कठे काम माथे जावे, कौ काम करे, क्योंकि अणजाण रोज तो ढोणी दगरो कुण जावे। जणो उण आदमी, उण चार जणों ने पूछ्यो कि भाई थे रोज अठे आवो, म्हारे अठे पाणी पीन जाओ, म्हारे कोई बदले रे मों कई पारितोषिक नी सहीजे। हाँ, हाँ, सही है। पर मने एक बात बताओ, थे कुण हो, थोरी पहचान कौ? पहचान दे दो। जणो बे स्यार ही थोड़ा उभा रिया। हाँ। उभा रेन उण लड़के ने कयो कि मैं हूँ यमदूत। यमदूत। यमराज रा दूत हूँ। उण कयो, यमदूत? के हाँ। अरे, म्हारे अठे पाणी पीन जाओ? हाँ। के मैं तो कई दिन होया पाणी पीन जाऊं, पर कदी अलग रूप में आऊं। हमके कौ एक तीन-चार दिन होया हागी रूप में आऊं। जणो थे है जो मने पूछियो परो। पूछियो परो। जणो यमदूत, थोरो कौ काम है? अरे भोळा बालक, थूं कठे रह गयो? मैं यमदूत, म्होरो काम कई है, जको जीव वे जिणी उम्र पूरी हो जावे, जणो मने धर्मराज रे उठूं है जको यमराज जी एड्रेस दे। एड्रेस दे। सिट्ठी लिखन दे। कि भाई कोन जी भाई जाणो है। हाँ, उणे अनुसार। हाँ। अरे कोन जी ने तो भगवान 100 वरी उम्र दे सा। पर देख, जाणो तो एक दिन हैंगो ने ही है। पर देखो, मने भगवान महाराज रे उठूं सिट्ठी लिखन दे, यमराज दे, उणे जो घरे जा पर उण व्यक्ति ने मैं लेन जाऊं। अब वो काल है नी, काल करो लेन जावे, कोई पतो नी है। कोई पतो नहीं। कणी खेजड़ी माथे ऊं लेन जावे, कणी बस में लेन जावे, कणी है जो मोसे माथे हुतोड़े ने लेन जावे, कणी कोई काम करतो लेन जावे। पर आप जोड़ो संगत रे मों ऊं काल री है जो ताकत नी है, जको वो उठा ले जा सके, क्योंकि काल ने बारे उभो रहणो पड़े, इंतजार करणो पड़े। अब उण कयो कि कोई भी जीव उम्र पूरी वे, उणे मैं लेवण ने आऊं। जणे उण लड़के कयो, थारे तक हाथा जोड़ी है, हाँ। एक बात पूछूं, हाँ। इण बात रो थाने मने जवाब देणो, जवाब देणो पड़ी। जणो वां पूछ्यो, भाई थारी कौ बात है? के बात म्हारी बीजी तो कई कोनी, म्हारी मौत कदी है? कदी है? आ मने बताओ। जणो कयो, रे बेटी रा बाप, मौत मत पूछ। देखो, यूं तो अपणो हर दिन लास्ट, अपण समझणो के अपणो आज दिन लास्ट है। लास्ट है। यूं कदी नी हमजणो के अपणी जिंदगी लंबी पड़ी है। लंबी पड़ी है। एक मिनट रो ठा नी पड़े। सोम रा तई कियोड़िया मिनख हवार रो मिले कोनी। मिले कोनी। मिनख रे इतनी टाइम लागे। सही है। अब आपरे बात हुणियोड़ी होई। जी। एक लाखो जी नाम करन कोई बहुत बड़ा विद्वान पुरुष हुआ। भला। तो कई पंडित लोग कई है काशी जी गया विद्या प्राप्त करणे वास्ते। हवे। उठे हरेक मिनख है जको लाखे जी रो नाम लेवे। नाम लेवे। जणो वां पूछियो, रे लाखो जी अड़ा केड़ा मोटा मिनख है? अरे, बहुत बड़ा विद्वान है, बहुत बड़ा जानकार है, एन राम जी रो नाम लेवे। नाम लेवे। जणो वां देखियो कि लाखो जी अड़ा विद्वान वे तो अपणे लाखे जी रे घर जावणो। और तुम्हार तो देखो के आपो मोटा विद्वान है कि नी है? नी है, हाँ। देखो, किणी इतबार नी लेणो सहीजे। नी लेणो सही। पर वे उठे जको आ परान कयो, लाखे जी रो घर ओ ही है? के लाखो जी घर रे मों ऊं हाथ जोड़न आया, हाँ सा, लाखे जी री झूंपड़ी आ ईज है। आ ईज है। वां तो घर रो कयो ने इण झूंपड़ी रो, झूंपड़ी रो कयो। हाँ, मोटो नहीं कियो। पहली बात में ये जको उण बात मीठो उतर दियो। हाँ। जणो कह्यो, लाखा जी, एक बात पूछो, मैं काशी जी हूं छ शास्त्र है, चार वेद है, 18 पुराण है, उपनिषद है, विद्या हासिल करन आया हूँ। हाँ। पर मने तो कुणी ओळखे नी, जाऊं जठे थोरो नाम कीकर ले? आ कई कारण, थोरे कने एड़ी माया कहनी, मने बताओ। जणो कह्यो के माया मोणो मानवी, लख लाखे रा थाट। थाट। माया मोणो मानवी, लख लाखे रा थाट। थाट। अरे जुग में कितोक जीवणो, के 10 दिन के आठ। आठ। देखो भाई, माया भेळी करणी वे तो राम जी री नाम री भेळी करो। नाम री भेळी। और मारे कने जकी माया है, हाँ, बा राम जी रे नाम री से। बीजी माया मारे कने है कोनी। जणो आ बात करी, लाखे जी रे घराली स्त्री ऊभी। हाँ। आन कह्यो, अरे पति देव, थोने महाराज कई हक री बात पूछी और थे आ क्यों बात बताई है? आ क्यों बात बताई? हैं? एन 8-10 दिन री बात है। होंज रा तय कियोड़िया मिनख तो हवार रो मिलिया कोनी, मिनख रे टाइम तो इती लागे। अतरी लागे। और थे 8-10 दिन री बात करो। जणो वे पंडित लोग आ जाकर कह्यो, अरे माता जी, आप कई कहवणी चावो? मने तो आ ई बहुत बड़ी भारी वजनदार बात लागी है। लागी है। थे कऊं कहवणो चावो? जणो लाखे जी रे घराली स्त्री ही जकी बात करी के लाखो भूलिया लख वेळा। लख वेळा। और करे दिनों में बात। बात। अरे होंजे मेलो मुळकता, नी देख्या परभात। नी देख्या परभात। होंज रा तय कियोड़िया मिनख हवार रो मिलिया ही कोनी। रोमा सोमा ही नी होया। इतनी टाइम लागे, ए 8-10 दिन कीने वे, मने बताओ। आ बात करी न वोने जको बात कई वजनदार लागी। अंगे वजनदार। के लागी, बात तो बिल्कुल आ सत्य है। सत्य है। जेड़े लाखे जी रे एक लड़को। भलो ही तो। उण कह्यो, मावड़ी, बुढ़ापो तो थारे आई ग्यो। आई ग्यो। देखो, कई हक री बात पूछी न थे जको पूरी रात माथे लीनी है। और मिनख रो तो आंख फरके जिती टाइम लागे। टाइम लागे। एन आ रात कीने निकले, मने बताओ। कीने निकले। जणो कह्यो, बेटा, थू कऊं कहवणो चावे? घड़ी में घड़ियाल वे यार। हाँ। जणो वण लड़के कह्यो, हाँ, के लाखो भूलिया लख वेळा न भूली मारी माय। माय। लाखो भूलिया लख वेळा न भूली मारी माय, और क्या जाणे क्या होसी न आंख फरूके मांय। मांय। देखो, आंख फरूके जिती मिनख बंद वे न खुले के नी खुले। खुले के नी खुले। इतनी टाइम लागे मिनख रे। एन आ रात बहुत बड़ी चीज है। जणा कह्यो, रे वाह रे वाह, वाह रे वाह, लाखे जी री घरी तो भाई पुनिया ही हेटी है। हेटी है। जणो तो पछे हैंग संसार गावीज के। गावे। जेड़े लाखे जी री लड़की ऊभी। आन कह्यो, भाई, कई महाराज हक री बात पूछी न थे है जको बात बराबर करी कोनी। कीधी कोनी बराबर। जणो वे महाराज बोलिया, रे बेटा, थू कई केवणो चावे, मने बता। जणो उण लाखे जी री लड़की कह्यो के लाखो भूलिया, बंधु भूलिया, बंधु नाम भाई रो है। के लाखो भूलिया, बंधु भूलिया न भूली मारी माय, और सांस बटाऊ है पावणो, ओ आवे के नी आय। नी आवे। देखो, मोय जावे और पासो बारे नी आवे, तो आंख जको फाटोड़ी रही। रही। आ भेड़ी के रोकणो, आ फरके ही कोनी। फरके ही कोनी। है जो है, ये माती से इती टाइम ही लागे। जद है जको वोने ठा पड़्यो, अरे वाह रे वाह, वाह रे वाह। एन उणे जको गवाड़ी रे मोय बे लुटणा हुरू ग्या के भाई, भगवान तो अठे ही है। भगवान तो अठे ही है। न आपे वो एक भजन में कहे नी। हाँ। हेली मारी बाहर भटके कांई, थारे सब सुख है घट मोई। थारा तो घट हैंग मोई है, बारे क्यों ढूंढता फिरो थे? ढूंढता फिरो, सही है। अबे जको बे उठे लुटणा हुरू व्या न लाखे जी कह्यो, रे करो कऊं, मारे उल्टो पाप क्यों सड़ाओ? क्यों सड़ाओ। एन थे मारे घरे आया हो, मारे मेहमान हो, और हाजरी उठावणी, सेवा करणी तो मारो काम है। काम है। और थे मारे अठे कहो महाराज, थोरे है जको पगों री रंज मारे परी लागे, लागे, तो मोरो ही करो जन्म है जको सफल परो। सफल परो है। जेड़े लाखे जी रे बींदणी ही जकी आन कह्यो, रुको महाराज, मोरे माथे वो पाप रा भागी मने मत बणाओ। मैं पराये घर रो टाबर हूँ। हाँ। केवण नो अधिकारी तो मैं हूँ कोनी। कोई नी। पर थोने पूछण नो अधिकारी जरूर हूँ। जरूर। एक बात थोने पूछूं। जणो वो कहो, आप को कहणो चाहो? कि मैं आपने आ बात कहणी चाहूँ कि कोई फूटोड़ो बर्तन वे, अन उने मो कोई वस्तु घाल दीवे, घाल दो। चाहे दूध हो, दही हो, घी हो, तेल हो, कोई भी, और वा ढुल जावे, तो उने होश करणो चाहिजे कि नहीं करणो चाहिजे? जणो वे बोलिया, अरे, फूटोड़े बर्तन में अगर वस्तु घालो, घालो, जणो होश करणो तो है ही कोई। तो होश करवा री कठे जरूरत है, बा तो ढोली। हाँ, घालतो ही आर पार जाए। जणो उण कह्यो, तो थे करो पछे होश ओईज करो ने। हाँ। थे करो पछे ओ ही होश करो के जको। तो के मने बात समझ में कोई नहीं। समझ में नहीं आई। जणो उण कह्यो के 10 द्वारन को पिंजरो न मोय भरियो पवन। पवन। 10 द्वारन को पिंजरो, मोय भरियो पवन। अरे रयो असुंबो होत है, न गयो असुंबो कौण। कौण? देखो, अण शरीर रे 10 दरवाजा तो मोटा मोटा है। है। और 3.5 करोड़ रूंतों रा खाडा है, बालों रा। मने यूं बताओ, कोई गाड़ी वे, गाड़ी रे ट्यूब रे मो छोटो सो कोंटो लागे परो, तो बा हवा है जकी हैंग बारे निकल जावे। अने इता द्वार है, अन हवा जेड़ी वस्तु, अब जावे जको तो मैं ही जाता घणा ई देख्या है, पर आ मो कीकर रहे, आ बात मने बताओ। जणो बे जको लागे जी रा पग झालिया, हाँ। वास्तव में थोरे घर में तो एक हूँ बढ़ बढ़ ने है, और मैं तो है जको आपरा दर्शन करते ही धन्य हो गया। घणी ही उठे कोशिश करी, घणी विद्या हासिल करी, लेकिन भणने रे हाथे हाथे गुणनो भी बहुत जरूरी है। जरूरी है। और आज मोने ज्ञान होयो कि राम जी रे नाम रे में जकी ताकत है, इत्ती ताकत कोई चीज में नहीं है। अबे है जको वो लड़को पग झालिया ने कह्यो, भाई देख, मौत मत पूछ, अन एक दिन जावणो हैंगों ने ही है, अन मौत अगर मैं तने बता दी, तो तू होश कर करन जातो रहे, जातो रहे। पहला जातो रहे। जणो केयो कि मैं तो बहुत मजबूत मिनख हूँ। अरे मौत हूँ मैं डरूँ कोनी, थे मने भले कह दो। कह दो, हमें। जणो वे यमराज रा यमदूत बोलिया कि भाई देखो, मैं तो हैंगों रा ई तो कोई कागदिया जोन आवों नहीं। हैंगों रा ई कोई जोन थोड़ी आवों। मोने जकी सिट्ठी देवे और उणे घरे मैं जावों। जावों। जणो कह्यो तो मने करो। कह्यो, हमके मैं थारे अठे आवों नी, जणो थारे नोम रो जको पोनो है, वो पूरो पूरो जोएन थने आन बता देवों। अबे यमदूत आपरे कोम आया, जको कोम करन गया परा। दूजी बार कोई उठे गांव नगरी में कोम हो, जणो रवाने कीना न, उणे चारों ही बात करी रे, उण लड़के पूछ्यो, उण वो कागज हंबालो कोनी। गया यमराज रे जको ऑफिस रे मो, हाँ। जान बा सोपड़ो देख्यो। धर्मराज ने पूछ्यो भाई। हाँ, वो सोपड़ो पढ़ियो, पढ़ियो जणो उने मो लिखोड़ो, जिण दिन इणो ब्याह होई, अन उण दिन इणी मौत होई। अब लारली चीज तो पोनो पढ़ियो कोनी, आधो अधूरो पोनो पढ़ियो रो। पढ़ लियो। हाँ, पर यमदूत स्यार हा, तीन जणो तो वो पोनो पढ़न उठ गया, सोथोड़े जको पूरो ही पोनो, पढ़ियो कोनी, बीजोड़ो ही पढ़ लियो। अच्छा, लारो ही पढ़ियो रो। हाँ, पढ़े ने आया न उठे जो मृत्यु लोक में आया है। अन उणे जो प्याऊ रे माथे पानी पीदो है, और पानी पीन उठू रवाने होण ढूका, लड़के पग झालिया। हाँ, के साहब कहता जाओ। के थे मने कहता जाओ कोनी, थे पोंतरिया परा। और मने तो रात रा हुतोड़े ने नींद आवे कोई नहीं। अरे बेटी रे बाप, थने रात रा हुतोड़े नींद हमें ही को आवे नी। और कयो पसे थने नींद कीकर आई, थारे नींद उठ जाई। उठ जाई, अंगे नहीं आवे। के, बीजो थे होश ही मत करो। जण बे तीन हेटा बैठ के, देख, थारी मौत थने बता दूं, टेम टेबल, दिन, तारीख, तिथ, वार, हैंग थने बता दूं। हाँ, पूरो कहन जाऊं, थने कहन जाऊं जको थूं थारे टले तो टाल दीजे। टाल। जणो के जिण दिन थारो ब्याह होई और परणीजन थूं है जको बींदड़ी लेन आई, घरे थारे जको पूरी खुशियों रही, खुशियों रही पूरी। एक दिन थारे घरे मेहमान रही, दूसरे दिन मेहमान थारे हैंग विखर जाई। विखर जाई। और थारी पत्नी महलों रे में ऊपर बैठी बैठी, देखी। अन थारो इंतजार करी कि भाई म्हारे पति देव आवे तो मैं जको म्हारे हाथों भोजन जिमाऊं, वने माला पहराऊं, वांरो स्वागत करूं। पर वा आपरी अडीक री पगों माथे खड़ी रही। थूं थारे पत्नी रे महलों रे में जाई और बीस मार्ग रे में थने जको हाप खाई, अन उण टेम है जको थूं खत्म हो जाई। लड़के रे एकदम है जको सेहरे रो रंग कालो पड़ गयो, एकदम रंग चेंज हो गयो। अरे उण लड़के देखियो मौत तो आई। आई। घोड़े सड़ी। ब्याह तो हमें देखो, 6 महीनों बाद में वे, 12 महीनों बाद में हो जावे, पण अपनो तो माल मोटियारो ब्याह तो होई। होई। अपणो ब्याव नी वे, अपणी तो मौत आई। और लड़के ने आ खाली छूटी। एक यमदूत है जो बैठो बैठो, आंखों में पानी, हाँ। पानी नोखे बो सोथोड़ो। जणो बे तीन यमदूत बोलिया, रे, ओ तो रोवे, मौत हूँ डरतो। हाँ। बेटे रे बाप, थूं क्यों रोवे? थूं तो म्होरे ग्रुप रो आदमी है। हाँ। जणो बो सोथोड़ो यमदूत बोलियो, बात तो थोरी हासी है, ग्रुप रो आदमी तो हूँ, पर थे पोना पूरा पढ़िया कोनी। कीकर कहूँ, दूजोड़े पोने रे मो लिखोड़ो, जिण दिन इणी मौत होई नी, इने हाप खाई नी, उण दिन हाप बणने री ड्यूटी म्हारी है। और इणे हाथ रो मैं तो ठाडो जल पीनो है, और मैं हाप बणने इने खाऊं, इण कारण मने रोज आवे भाई, बीजो रोज नहीं आवे। नहीं आवे। के लड़को उण यमदूत रे हामे जोयो रे, ओ हो हो, अपणो काल तो अपणे कने बैठो है। कने बैठो है। ओ आई रात रा 12 बजे। अन अपने जको पत्नी रे महल में जावा कोनी, बीस मार्ग में खाई, वो रोक दे। अन पत्नी देखती रही, माँ बाप है जको बड़ा दुखी होई, अन अपनोड़ी मौत होई जाई। अबे है जको बहुत बड़ो दुखी होण ढूको, अन उणे यमदूत रा पग झाल, हे बाप जी, मने थे हमें ही ले जाओ, मने हमें ही मार दो थे। हाँ, हाँ, सही है, पढ़ना वाले काम करना। अन पसे मैं परणीजूं, ब्याह होई, न पसे मैं मिनकों ने रुलाऊं, इन वास्ते जको मने हमें ही ले जाओ थे। और बे यमदूत बोले, अरे मैं तने पहले ही ना दियो। ना दियो। मत पूछ। अन मौत पूछी बाद रे मों थे हूँ है जको झलणा झले कोईना। हाँ, आए जको जीव झले कोनी, न थे जको पूछी क्यों? उण कह्यो, हमें पूछी जकी तो मैं बहुत बड़ी भारी गलती कर दी। गलती कर दी। हमें म्हारी मौत टले कीकर, आप हाँ, बताओ। मारी मौत कीकर टले? जणा यमदूत पासा आया, जको बे हेठा बैठा। के मौत यूं तो टले नी, टलने रो कोई संभावना ही नी है। नी है। पर मैं एक मार्ग बताऊं, एक बात बताऊं, उण बात रे माथे बेही तो थने कोई नी मार सके 100 साल तक। लड़के के, थे बताओ। हाँ। कह्यो, थू ब्याह मत करजी, जको थारी मौत वही नहीं। वही नहीं। क्यों, थारे पत्नी रे महल में थने जावणो पड़े कोनी। हाँ। अन ईंजी थारी मौत वे कोनी। वे कोनी। जा, थारे वास्ते ओ अमर वरदान। ओ अमर वरदान। उण लड़के के, वा, थारो भगवान भलो करे भाई। भाई मौत तो निश्चित ही, पर थे मारी मौत टाल दी। अब लड़के कोई बात नी होसी कि अपने जको माईत रे एक ही हों, अपने तो ब्याह री कटी बातों होती होई, अब बात तो कोई होसी नी। होसी कोई नहीं। बे यमदूत तो आपरे गया। ओ लड़को है जको उण दिन थोड़ो थोड़ो मोलो तो हो, पसे है जको उण मन रे मों नेसो कर लियो। नेसो यूं कियो कि कम कम अपनी मौत टली है, अने आपे है जको भगवान री माला फेरो, हाँ। पाणी पाओ। वो बूढ़ो आदमी कीकर पाणी पावे हो? हाँ। जो आपे ही जिंदगी भर पाणी पाओ। पाणी पाओ। सेवा ही करो। हाँ। ओ लड़को घरे गयो और महीनो 2 महीना यानो, लड़के रे सेठ सेठोणी बे माइत। माइत दोनों बात करे कि अपनी यो लड़को बड़ो है, अन इन्ने ही है जको कटी हगपण करो कन। अच्छो ग्वाड़ी आलो टाबर देखणो, अन लड़को ही अपने जको कितो बढ़िया धर्मात्मा है, है? कितो बढ़िया धर्म रो काम करे। धर्म रो काम करे। तो लड़की है जको हक गवाड़ी रे घर रो टाबर होणो चाहिजे। अर आ बात करे, लड़के जान माताजी ने कह्यो, "माताजी, किन्ने हगपण री बात करो?" के बेटा, कोई पाड़ो यार सोरों री बात थोड़ी करो। थोड़ी करो। थारी करो। घर री करो। अन थारे हगपण करो। कह्यो, "माँ, मूं ब्याव करूँ कोनी।" अरे बेटा, ब्याव करे कीकर कोनी? देखो कौन सिंह जी। जी। इन संसार रे मों मनके रे माथे चार प्रकार रो बोझ वे। बोझ वे, तीन प्रकार रो। तीन प्रकार रो ऋण होया करे, वो तीन प्रकार रो ऋण अगर सुका नी जावे नी, जड़ तक उन्हें मनुष्य धर्म रो जको कर्तव्य है नी, वो पूर्ण नी वे। एक तो वे पितृ ऋण। पितृ। माँ बाप रो ऋण वे, एक वे देव ऋण और एक वे ऋषि ऋण। तो पितृ ऋण कीकर उतरे? माँ बाप रे कैणे हूँ, अन बो है जको हक, ब्याव शादी करे, अन आपरो वंश वधारे, जणो है जको माँ बाप रो ऋण उतरे। उतरे। नी, जड़े उन्हें माँ बाप रो ऋण उतरे नी। जणो उण लड़के ने घणो ही हमजायो, बेटा थने जको ब्याव करनो पड़ी, थू मारे एक ही है, लाडको है, और थू ब्याव नी करे, थू नी परणीजे, तो मारे बुढ़ापे रे में मारा कहूँ हवाल हो? कहूँ हवाल हो। और मारी सेवा कुण करी? जणो उण लड़के कह्यो, पिताजी, माताजी, थारी सेवा तो मूं करूं, बीजो कुण करी? कुण करी? थाने कोई तकलीफ नी आवण दूं, और मारो ब्याव थे कटी पूछजो ई मती। के अरे बेटा, थू मारी सेवा तो कर लई, पण बुढ़ापो तो थने ही आवणो है। सही। ए दिन तो हेंगों ने ही आवणा है। वो कहे नी के पोरो पलटियो पूंद मा, धूजण लागा गात। गात। अरे डगतो हाले डोकरो, न लकड़ी लीधी हाथ। लकड़ी लीनी हाथ। कमर में वलिया कूबा। कूबा। अरे नी गोडों में गाढ़, न कीकर वो हमें ऊबा। अरे सलता फरता डगे पड़ो, कटे राखसो हाथ। हाथ। अरे पोरो पलटियो पूंद मा, पछे धूजण लागा गात। गात। आप जाणो पछे जको कई गोडों रे मों कटीड़ा पड़ी, कमर रे मों कटीड़ा पड़ी और बैठो होणी ताकत नहीं पड़े। वे कोनी। वा भाई, घणो ही उन्हें हमजायो, पण लड़को मोन्यो कोनी। हाँ। पर पसे कौन सिंह जी कहूँ होयो। जी। के थोरे जेड़ा 8-10 जणा रे कने जा, हाँ, अन कह्यो, "रे भाई देखो, मारे लड़को मारी बात मोने कोनी। कोई नहीं। और बच्चो बात मोने है कोनी, थे जको उण लड़के ने हमजाओ।" हमजाओ। कितो ही मिनक केड़ो ही वाद करतो वे नी, और मिनकों कने बा ताकत है, उन्हें जको की कृपी कारण उन्हें मना दे, समझा दे उन्हें। चलो मिनके जको उन्हें हमजायो, बेटा माँ बाप रे थू एक ही है, और थू है जको माँ बाप रे लाडको है। और थारे माथे पूरा ही माँ बाप है जको निर्भर है। निर्भर है। अन थू ओंरो कहणो मोन, अन थू है जको ब्याव कर दे। चलो घणा मिनके कह्यो जणो उण लड़के बात मोन ली। अब उण लड़के कह्यो। हाँ जी। के भाई थे हैंग को तो बस मैं तो ब्याव तो करूँ, मैं क्या वास्ते ना दूं, बीजो तो मैं कई करूँ। अब है जको सेठाणी उण सेठ जी ने कह्यो, थे हाथों हाथ हगपण करो जकी बात करो। हाँ, बड़े पर नटी गया तो। और फिर अगर वो नटियो परो तो पसे कैरी मोने नहीं। मोने कोई। अब हेठ उठो हगपण करने वास्ते गया। जी। तो आप जाणो जेड़ा मिनक होई नी, उन्हें उण जेड़ा ही गनात मिली। झोंपड़पट्टी वाला होई, तो वारा गनात ही झोंपड़पट्टी वाला हीज होई। और जेड़ो आगले रो सबाव होयो नी, एड़ा हीज उन्हें गनात मिली। और अगर सबाव नी मिलिया, अन माड़ी अगर गनात कर लिया, तो जिंदगी भर बे गनात आपस में भेळा कदी नी बे। भेळा नी बे। क्योंकि मिनक रो हबाव, मिनक रो मन है जको मिलणो चाहिए, भले गनातपणो वो, चाहे कटे भी जाओ, मन है जको, नी तो आप जणो थोंने ठा ई है। आपणा बूढ़िया कहता, आपस रे मन मिळे, जदी काम तोने पड़े। नी तो के मतलब री मनवार, मीठा जिमावे चूरमा। और बिन मतलब मनवार, बे राब नहीं पावे। राजिया। पैला मीठा मीठा परा बोले ने पछे है जको एकदम बदळ जावे। सेठ जी के आ जको, सेठ जी ने एक बढ़िया गवाड़िया रो घर मिल्यो, जठे जको एक ही दादे रे कैणे में तीन ही पीढ़ी बेवे। और देख लो, जिण घर रे मों एक मुखिया है और एक रे कैणे अगर घर हाले है नी, उणो घर एकदम बढ़िया व्यवस्थित हाले। और जिण घर रे मों मतो मत हैंग मुखिया बणने री कोशिश करे, उणा घर रा घरखोलिया बहुत जल्दी वे। क्योंकि जठे तक एक रे कैणे हाले नी, जठे तक वो घर सुख संपत्ति और स्वर्ग जेड़ो घर करे। जेड़ो घर। भगवान रो वास। तो एक बूढ़ो आदमी हो, पूरो परिवार उणो कैणे में हाले। और उठे जान रोमा सोमा किया, हेठ हेठा बैठा, हमाचार बीजा पूछिया और सेठों कह्यो, म्हारे एक लड़को है, मैं थोरे कनूं एक टाबर मांगने आयो। जणो कह्यो, सेठ जी, लड़की तो म्हारी एक पोती बैठी है, हां। हगपण तो कर दूं, पण मैं हगपण उण लड़की रो उठे करूं, क्योंकि म्हारे लड़की तो आप जाणो कई एकासणा करे, कई काती नावे, कई वैसाख नावे, कई धर्म पुण्य करे, अन बहुत बड़ी है जको दान और पुण्य करे, और थे जान उठे मों घर में ले जान बैहणा दो, न उणे जको भगवान रो नाम ही लेवण दो नी। नी दो। तो है जको म्हारे लड़की थोरे घरे रही कीकर। इण वास्ते म्हारे लड़की रे वास्ते एड़ो घर होणो चाहिजे, पूरो पूरो धार्मिक प्रवृत्ति में जुड़ियोड़ो होणो चाहिजे। जणो हेठ कह्यो, म्हारे कमी तो कई कोनी। म्हारे जको लड़को है नी, उणे कोठा कीकर खटको लागो, मोने तो ठा नी, पर वो है जको च्यार रस्तों रे माथे बैठो, हां, ठंडो पाणी पावे मिनखों ने। बहुत बड़ो धार्मिक प्रवृत्ति हूं जुड़ियोड़ो है। जणो उण कह्यो कि ओ थोने होकारो दियो। अरे थोरे बेटों ने, थोरे जको घरे पूछ लो कने। कह्यो, बे पूछण आळा घर बीजा वे। बीजा वे। म्हारे घरे केने ही पूछवा री जरूरत नहीं। जरूरत है कोनी। गुण थे बता दिया, इणमें कमी आणी नी चाहिजे। चाहिजे। तो घर थोरा मोरा हैंग री बराबर रही, बराबर। एन ओपे जको मीठा रहो, एन थे अगर झूठ बोलन करो, तो पछे यो आपणा घर रहणा है कोनी है। जणो हेठों कह्यो, कमी तो कई कोनी, जकी बात मैं बताई है, इये में कमी है। इये में कमी है कोनी। बे हगपण तय किया। रान तो के भाई, हमें ब्याव शादी, तो म्हारे लड़की तो घरे मेले जेड़ी है। तो पछे बुलाओ महाराज ने। ब्राह्मण देवता ने बुलान टीपणा बीजा जोन हवा महीनो बाद रे में हावो निकळ गयो। गयो। और हवा महीने रो वो हावो लिख परोन दे दियो, थे तो जोन लेन आजो, मैं परणान छोरकी ने घरे मेल दों। घरे मेल दों। हेठ जी घरे जातों ही आपरे घराळी स्त्री ने कह्यो, अरे आपणा तो भाग हीज खुलिया। खुलिया। जेड़ो मन में जोणतो उणूं ही जको बढ़िया को। हवायो वो। हवायो। कीकर? को देख, देख, यो कागज लेन आयो। हां, लगन लेन आयो। लगन लेन आयो हूं और हवा महीने हूं फलाणी तारीख ने, फलाणी तिथ ने तो जोन चाढ़णी है। चाढ़णी है। लड़के देखियो रे, कित्ती माता जी रे, कित्ती पिताजी रे मन रे मों खुशी है। पर हमें अने मैं कह दूं कि म्हारे तो आ हालत होई, तो आ बात मोनेही पण कोनी है, कोनी। कोई नहीं। एन आखिर मौत तो ही आणी है। आणी है। नी तो नी बात साल बाद में आवो के हमें आवो। नी तो कैणो कई है कोनी। आपणे जको भगवान रे भरोसे रैण दो, जो ईश्वर रे धारोड़ी होई, जो कर दे, ज्यों वे जाई। अब जको घर रे मों ब्याव री तैयारियों होण ढूकी, अने बढ़िया अच्छी घर ने सजावणो हुरू कियो, अने अठी अठी गांव में, अने गळियों में, अने हैंगों ने हेलो करन कह दियो, थे तो टाइम माथे पाछ पे आजो म्हारे घरे, आजो। अने करणो ही थोने, अने खाणो ही थोने। मैं हूं है जको न तो सामान गणाईजे और न तो करन जिमाईजे, नी थोने भळाईजे। भळाईजे। ओ अब थोरो काम है, लड़को है म्हारो, अने परणावणो है थोने। थोने। अब देखो, मिनख रे माथे काम डालो नी, वो आपरो हमजन पछे काम करे। वो दियोड़ो के हाप ही को खाए। हां, हूंप्योड़ो हाप ही नी खावे। अब है जको अड़ोसी पड़ोसी गांव गूंजरा लोग आवे और सेठ जी गांव रे मों मानीजोड़ा हेठ। एन बढ़िया है जको अच्छी तरह ऊं ब्याव री तैयारियों करे। एन अठीने है जको यार दोस्त उण लड़के रा हैंग राजी। राजी। पर उण लड़के रे हिये रे मों हळे हळे मों जको अंतरात्मा रे मों आंसू फूटे, के ए तो राजी है, राजी है, म्हारो ब्याव देखन, और मैं राजी किने देखन हूं? म्हारो ब्याव है कुण? आ तो म्हारी मौत है। मौत है। पर है जको कदी कदी मिनख ने माडी भी हंसणो पड़े। आपरो दिल रो दर्द है जको दबा, अन उणे जको माडी हंसमुख रैणो पड़े। वो तो कयोड़ो, पराये रो दुख देखने घर रो पोतरणो पड़े। पोतरनो पड़े। भाई, एक आंगली री पीड़ होती वे, होमले रे पग री पीड़ होती वे, तो पछे अपणो दुख कंई है ही कोनी। है ही कोई नहीं। पीड़ तो हैंग होमले री है। होमले री। और होमले रे पग रे है न अपणे पूरी है जको हाथल दुखती वे, तो पग री पीड़ कंई है ही कोनी। है ही कोई। तो पीड़ हैंग हाथल री है। हाँ। मोटी पीड़ देखन छोटी पीड़ पोतरनो पड़े। पोतरनो पड़े। अब है जको बाद जोन चढ़ाई, धाम धूम है जको उण लड़के रो ब्याव कियो, ब्याव बीजो करन बींदणी ने घरे लाई दी। बधान बींदणी ने घरे लेणी, है जको जकी रसमों वे अपणे, हाँ। जकी है जको अणु तो पहला बूढियों री घणी रसमों ही। घणी घणी। हैं? हाँ, सही। हमें देखो, घणकरी रसमों तो पोतरीज गया है, पोतरीज गया है। पर एक रसम पहला री जैड़ी जैड़ी है। कौन जी? हाँ। बा डेरे आली। जोन आवे जणो जोन रे डेरो तो डेरो हीज है। डेरो ही है। उणरो नाम चेंज नी हुयो है। हाँ। बाकी घणकरा नाम तो हैंग चेंज कर दिया। हाँ। बूढ़ी रीति ने हैंग पोतर गया। पण एक अजी है, एक है। डेरो। डेरो। पर हमें ओ ही थोड़ा दिन ही रही, क्योंकि हमें तो कंई करे के जोन ने सुबह बुलावे, बुलावे। और हाथों हाथ है जको सीधा मंडप में ही बुलावे। मंडप में ही बुलावे। एन वो है जको गहणो गोंठो लेन, वरी बीजी लेन, परणान फेरो देन, जीमा रोटी न रवाने करे। ए चीजों ही होले होले हैंग थाक रही है। अब है जको फटाफट परणा पोतान बे घरे लायो, बधान पूरी रसमों हैंग करी और बेन हुवासणी घरे आवोड़ी ही जकी हैंग आपो आप रे घरे गी, अड़ोसी पड़ोसी हैंग आपो आप रे घरे गया। और अब है जको उण लड़के ने ठा हो, हैंग राजी है और सब है जको हंस हंसन जीमे न मजाकों उड़ावे, पर है जको म्हारे तो अंते री कुण सांभले नहीं। वो कहे नी कि केने कहूं कुण सांभले, मुख भर कयो नहीं जाए। जाए। केने कहूं कुण सांभले, मुख भर कयो नहीं जाए। गूंगे मन सपनो भयो न समझ समझ पछताए। पछताए। गूंगे आदमी ने हपनो आ जावे, हाँ। तो वो किणी आगे जाहिर नी कर सके। कह नहीं सके। वो मन में भले ही हंसे, हाँ। राजी, पण वो किणी कह नी सके, किणी आगे बयां नी कर सके। अब वो लड़को बहुत बड़ो दुखी अड़ने सोम हुई और उणी जकी पत्नी है नी, बा ऊपर हवेली रे मो, एन बढ़िया है जको पोंच ही पकवान बणाया है, थाल सजायो है, सजायो है, सही है। एन उणरे माथे लाल कलर रो ओसार राख्यो है और एक है जको फूलों री माला लाई है, माला लाई। एन वा है जको आप जाणो करे पति देव रो। बाजोट रे माथे वो थाल राख दियो, एन वा है जको उणी सेज पूरी सजावोड़ी है, पर वा दरवाजे रे माथे खड़ी। के पहला तो म्हारे पति देव अठे आई और म्हारे पति देव रे गले रे मो पहला पहराऊं माला। माला। और पसे मैं जको पग चौंपूं, पग धोऊं। हाँ। एन पग परा धोन पसे मैं जको बैठान म्हारे हाथ हूं जिमाऊं। जिमाऊं। इतो है जको मन रे मो उणने कोड। खुशी। पर वो लड़को बारे हूतो नीचे खाट रे माथे और हूतो हूतो मन रे मो विचार करे, हे भगवान, अब मिनकों रे धके मैं कठे जाऊं और देखो म्हारी केड़ी मौत आई है। वो है जको सूतो सूतो यूं औरतो इज करे। इज करे, सही है। और रात रा 12 बजे उणी मौत। मौत। वो जको 9 बजिया, 9:30 होया, 10 बजिया, ज्यों भीने ज्यों भारी पड़े। भारी पड़े। और 10 बजिया, 10:30 होया, उण विचार देख्यो रे। महल तो जाणो। अके आज नी तो काले मने जाणो तो पड़ी। जाणो पड़ी। और आज क्यों नी जाऊं? और वो बिखेरो हो जाई, इण वास्ते मैं जको भगवान रे भरोसे जाऊं देखो नी। जे म्हारा दोणा पाणी उबा होया, एन म्हारे पाणी पावोड़ो अगर आडो आई, आई। तो आज आई। आज आई। और नहीं तो नी म्हारे पुन म्हारे कठी कोम आवे कोई नहीं। आवे कोनी। वो लड़को बैठो होयो, बैठो होन आपरे पगरखी जकी वा पैरी। एन वो कहे नी कि करड़ी पैरे मोजड़ी और करड़ी पैरे मोजड़ी और घुरड़न काटे नख। नख। और काठी बोंधे पागड़ी, अणमोंगिया है दुख। दुख। ए अणमोंगिया दुख है, काठा घुरड़न नख काट दे, तो पसे कई दिन हाग खाणो हाथ। है कोई। एन काठो पोतियो परो बांधे, साफो परो बांधे, तो उणरो माथो दर्द छोड़े कोई। और काठी मोजड़ी पैरी वे, तो है जको इणरा पग खावणा हुरू कर दे। वो है जको मोजड़ी पैर परीन होले होले रवाने होण ढूको, एन उणरा है जको पग है जको धूजण लागे। पग धूजे, डग, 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 डग धूजे, एक पग आगो दे, चार पग पासा आवे। पासा आवे। यूं करते करते उण 11 तो पागोतियों री नाल तक पूगो नी, जेड़ तक बजा दिया। और वो पागोतियों री नाल तक गयो अन ऊपर यूं मीट पड़ी, एन उण महल रे मो एक दीवो लगे। हाँ। दीवो लगे और वा पत्नी हमें तो नी दिखे, पण दीवो लगे। और वा पत्नी तो उणरे मन रे मो कई हजारों उम्मीदों ही, उम्मीदों। हजारों अभिलाषा ही। आप जाणो लड़को वो चाहे लड़की वो, लड़की वो, सही है। ब्याव री खुशी सबने वे। सबने वे। सबने खुशी हुया करे कि आज म्हारो ब्याव है और आज है जको म्हारे एक पति देव हूं या म्हारे पत्नी हूं म्हारो मिलणो वे, मैं दो आत्माओं एक हाथे दोनों रो मिलणो हुया करे। वो है जको पावटी और दो पावटियां चढ्यो, वले पासो उबो रियो और उणने आंखों रे मो अंधारी आवे। क्योंकि उण मौत पहला पूछ ली। पूछ ली। बीजो तो उणने कंई डर हो कोनी। तो कोनी, दब दब महल पर। हाँ, वो आधेटे गयो, 11:30 बज गया। 11:30 बजिया न पत्नी री नजर पड़ी कि म्हारे पति देव हमें आवे। अरे उणने जको खुशी रो कोई पार नी। पार नहीं। अरे जको उणरो हिरदो कली कली है जको खिलण ढूकी। और अड़ने नेट 11:45 बज्या ने यमदूत हाप रो भेष धारण कर और हाप रो रूप में जको तैयार होयो, जोर हूं है जको हुंकार भरी और फुंकार करन कयो, ले भाई, मैं तो तैयार। एन लड़को डग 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 वो धूजे। पर उण देखियो रे, डरने हूं कांम वे। अपन इण बात रो हैंग ठा है। ठा है। हैं? पर के जो कुछ लिखा लिलाड़ में मेट सके नहीं कोई। कोई। अरे कोटि जतन कर लो पर अणहोणी नहीं होय। जिनकी राखे साइयां मार सके नहीं कोई, कोई। और बाल न बंका कर सके चाहे जो जग बैरी होय। होय। अब जिण माथे भगवान रा हाथ वे और कमाई हखरी कियोड़ी वे और किणी भाग रा पे जियो तो जियो ही परा, जियो ही परा। नहीं तो नी मरणो तो पक्को ही है। पक्को ही है। है? जीवण री सब झूठ मरण की है हाची। हाची। और जीने री तो झूठी बात है और मरण री तो बिल्कुल, पूरी हाची। सत्य बात है। वो लड़को 15 मिनट 12 में कम एन उठे उबो उणने यमराज कह्यो, भाई मैं देख, मैं थने आयो लेवण वास्ते, पर तू डर मती, डर मती। डरे के वास्ते? बीजो होतो तो उणने हमें खातो। अब आ लड़की और दोनों री बात वार्तालाप सुणे कि बीजो होतो तो हमें खातो, एन तड़प तड़प ने 12 बजे वो मर जातो। मर जातो। पर देख, थारे प्याऊ माथे आज मैं पाणी पीनो है और म्हारे आंतरा है जको ठंडा होया है, इण वास्ते थने नेट 12 बजे खाऊं और खावते ही तू खत्म हो ही जाई। ले जावणो तो होई ठीक है, हाँ। पण नेट 12 बजे खाऊं, 12 बजे खाऊं न खाते पोण थने जको ले जाऊं, थने तड़पणो बिल्कुल पड़े कोई नहीं। इतो थारे वास्ते मैं कर सको। कर सको। अणु ज्यादा मैं कईं नी कर सको। लड़के कह्यो रे, 15 मिनट काटन की कर रिया? कह्यो रे, 15 मिनट काटणे वास्ते तो घणो ही उपाय है। देखो, जिण समय रे मों राजा परीक्षित हूं एक बहुत बड़ी भूल हुई। और श्रमिक ऋषि रे गळे रे मों मरियोड़ो सांप घाल्यो। तो श्रमिक ऋषि रे पुत्र श्रृंगी ऋषि श्राप दियो कि जके भी शख्स म्हारे पिताजी रे गळे रे मों सांप घाल्यो, उणने ओ ही हांप हातवें दिन तक्षक नाग बणने जको उणने खाई। खाई। पर परीक्षित ने ठा पड़ ग्यो, क्योंकि श्रमिक ऋषि लारे जान कह्यो कि भाई मैं तो श्राप नी दियो, पण है जको म्हारे चेले है जको थने श्राप दे दियो और हातवें दिन थारी मौत है। पर 7 दिन थारे कने पक्का है, बीजे मिनख कने तो एक दिन री गारंटी नी है, जा थारे कने 7 दिन री गारंटी है, काळ ही थने मार नी सके 7 दिन तक। 7 दिन तक। और हातवें दिन थने तक्षक नाग खान थारे अंत वे जाय। जणो वो है जको सुखदेव मुनि कने जान बा भागवत कथा हुणी। हुणी। और 7 दिन वो आपरी है जको मोक्ष कर ली। मोक्ष करे। भाई प्राण तो वो गयो, पर प्राण गयो तो ही है जको 7 दिन उण बढ़िया काम कर लियो। उण लड़के देख्यो, अरे बीजू तो कईं है कोनी, राम जी रो नाम के भले काम सही जे। अंत समय रे मों तो आवणो दोरो काम है। दोरो काम। और थने याद आयो, थू थारे भगवान रो नाम ले ले। हाँ। ए थारे अगोतर आ जाई। काम आए। अरे वो लड़को एक पग रे माथे खड़ो होयो, राम जी ऐसी डोर लागी, आगती पागती कहूं हाको उम्बो है, कोई उणने पतो नी। अब वो भगवान हूं तार लागो जको राम जी रो नाम लेवे। नाम ले। और वा लड़की ऊभी ऊभी धूजे, हे भगवान, हे ईश्वर, हे परमात्मा, और म्हारा ए दन की कराया? आया। और म्हारी यूं मौत की कराई? क्यों आई? और म्हारे पतिदेव रे एड़ा कहूं कुकर्म कियोड़ा, और एड़ा म्हारा कहूं खोटा काम कियोड़ा, जको म्हारे पतिदेव है जको यूं मिलाप होयो। और कित्ती बड़ी अभिलाषाओं वेला, कित्ती बड़ी खुशी वेला, और सब माथे पाणी फिर। बा ऊभी ऊभी आंखों में औंधो के भींत रे माथो बढ़ा दियो, और बा है जको पूरा गाबा भींज गया है, जो आंखों रे पाणी। पाणी। बा रो रही है। और बा माळा है जको होळे होळे हाथ में छूट गई। उणने ठा है म्हारा पति तो जीवता ही कोनी, माळा पैरी कुण? पहरे कुण? और पति जीवता नी रिया तो मैं ही जीवती रहूं नी। रहूं नी। मैं जको कटार खान मर जाऊं, म्हारे संसार में जीन कहूं करणो। पर घड़ी घड़ी रह रह ने विचार आवे कि आत्महत्या करणो बहुत बड़ो पाप है। पाप। अबे जको देखो उण नगरी रे मों एक बूढ़ो आदमी हो गरीब। अब रात रा 12 बजे जागतो कुण रे? कोई नहीं रे। एक बूढ़ो आदमी हो जको उणने कहूं लड़की ने पाणी पावणे वास्ते लायोड़ी। और उणने घरआळी स्त्री तो ही कोनी। और उणने जको लड़की ने लाई री, पर रात रा 12 बजे रे टाइम और भगवान रा विधाता रा है जको माथे हाथ हा, भगवान राम जी महाराज रा हाथ हा, एन उणने घरे उण लड़की रे जको एक घरे जनम लियो और एक बच्चे जनम लियो। बच्चे जनम लियो और हैंग है जको सब ठीक ठाक हो, और लड़की है जको आपरे पिताजी ने परदे हूं कह्यो। हाँ। कह्यो पिताजी, बाकी तो राम जी रे माथे हाथ हा, कोई बात री कमी है कोनी। पर मैं जको लारले 2 महीने हूं मैं भोजन नी कीनो। ओहो। मैं भूखी हूं। हाँ। अब है जको मने भूख इतनी बढ़गी म्हारी। हाँ। और म्हारे पेट रे मों अब अनाज रो है जको एक दाणो ही है कोनी। जलन वे। और मैं भूख हूं मर जाऊं। हाँ। और मरूं जणो मैं जको लड़के ने खाऊं। हाँ। और अणने खाऊं जणो म्हारी भूख भागे कोनी, मैं एक माँ हूं। माँ। और मैं तड़प तड़प न पछे मरूं, मैं डाकण हूं। नी तो मने जको 10-15 मिनट मैं गाढ राख लेवो, मने भोजन दियो। ला दो। वो बूढ़ो आदमी बहुत बड़ो गरीब हो और दुनिया री रीति रिवाज देखी जणो उणी वो भलो काम कियो, माड़ो तो कियो थोड़ो ही। कियो। पर अब भोजन कठूं लावणो रियो, घर रे मों तो अनाज रो दाणो ही। दाणो ही तो कोई। वो है जको भगवान रे भरोसे बेटी ने कहे, तू 15 मिनट कोनी, 20 मिनट गाढ राख लेजे, जड़े तक मैं दाय जठूं ही थारे भोजन री व्यवस्था कर दो। कर लेवो। वो बूढ़ो आदमी रवानो होयो और फिरतो फिरतो हाका करे रे, मैं जको बहुत बड़ी विपत्ति में हूं, बहुत बड़ो म्हारे माथे है जको ऐसो ही है जको घड़ी आयोड़ी है, खोटो समय आयोड़ो म्हारो, एन मने जो कोई भोजन दो। भोजन दो। अब उण नगरी रे मों आप जाणो कोई जागतो है ही नी। रात रा 12 बजे। रात रा 12 बजे कुण जागे? सही है। पर वे यमदूत हांप बण्योड़ो वो जागतो। वा लड़की वा ही जागती। वा है जको रो री है ऊपर मेलों में बैठी, वा जागती। और वो आदमी घणो ही जागतो हो लड़को, पण उणी तो सुरता राम जी हूं लागोड़ी है। जिनकी सुरता लागी राम से, काल जाल से नहीं डरता। डरता। जिणी सुरता भगवान हूं लागोड़ी वे नी, तो काळ जाळ हूं वो डरे कोनी। वो एक भजन में है कि जाग जाग नर क्यों सूता? सूता। जागत नगरी में चोर नहीं व्यापे, झक मारे उठे जमदूता। दूता। यानी जठे जो जागतो वे नी, उणने जो कोई ठगा नी सके। यानी जणे जो वो कहे, सूता सो नर जावे नारगी, जागतड़ा नर जुग जीता। जीता। हूता जका नारगी में जावे। नारगी में जाए। आपणे रात में हुवां, आ नींद नी। हाँ। भरम रूपी नींद। पूरी जिंदगी रे मों सोयो है नी, वो जागो ही नी, उणने कोई खबर ही नी, उणने कोई बोध ही नी। संसार में आया तो। आयो कि नी आयो? आयो। पाड़ली गळी रे मों जान पूछो, फलाण जी रो घर है? के माटी मैं तो ओळखों ही नी। अरे उम्र 100 साल है, अरे 100 साल होणे में कहूं वे? कहूं वे। कदी मिनखां हूं रामा सामा कियो कोनी, कदी आवकार दियो कोनी, कदी मिनखां हूं भेंट ना करी कोनी, मिनखां में बैठा कोनी तो ओळखाण वे कठूं? हाँ, मूं थार पे मळवा ही नहीं आया तो। मळवा ही नहीं आया तो मने कहूं ठा भाई कौन जी है? हाँ, आप देखो, मिनख ने मिल्यां हूं ओळखाण वे, मिनख में जाणो आणो, भाई सैणों में जाणो, गनातपणो में जाणो, फिरे नी, जणो है जको मिनख री उपमा बढ़े, मिनख री जो ओळखाण वे। ओळखण वे। अबे है जको बीजो कोई जागतो हो को नहीं, वो लड़को तो है जको भगवान नु सुमरणा, उण लड़की रे कोने आवाज जरूर गी। हाँ। कह्यो, मारे घर रे में विपदा है, मारी लड़की मर जाई और मने भोजन सहीजे। उण लड़की विचार देख्यो, ओ भोजन कुण जीमी? मारे पति देव तो जीमे नहीं, वे तो हमें जाता रही। और मैं जको भोजन थोड़ी जीमू, ओ भोजन किनी काम आवतो वे तो मारे हाथ हूँ दान कर दूं। दान कर दो। वो कहे नी, अण संसार रे मो नव जणों ने रात रा नींद नहीं आवे। एक तो कूड़ बोलने की आदत वे, और दिन में एक बार कूड़ नहीं बोले, जड़ तक उन्हें रात रा नींद नहीं आवे। अन एक कासड़ो करवा री आदत वे, हाँ। दिन में एक बार अटीलो टेलीफोन अड़ने नहीं मिलावा, जड़ तक रात रा हुतोड़े रे पेट रे आफरो परो सड़े। और का पछे कूड़ो कलंक परो लागे, जिण मिनख रो कोई गुनो ही नहीं है, उण माथे ओळबो परो आवे, उण मिनख ने रात रा हुतोड़े नींद नहीं आवे। का पछे पराई भूमि में परो जावे, तो उन्हें एक रात हुतोड़े नींद नहीं आवे। नहीं आवे। का पछे कने धंधो कम वे न कर्जो माथे हलो वे, तो उण मिनख ने रात रा हुतोड़े नींद नहीं आवे। देखो, देवण री नीति वे तो, नहीं तो भले हुतोड़ा फटाट करे उन कई। का पछे कने घणो धंधो वे नी, तो उण मिनख ने रात रा हुतोड़े नींद नहीं आवे। का पछे मोटी बेटी घरे परणावण जोग वे, अन बाप री समर्था नहीं वे, पुगत नहीं वे न परणावा री, जण उण बाप ने रात रा हुतोड़े नींद नहीं आवे। अन का पछे दिन बदन नी टेम वे, और घरे मो अनाज रो दोणो ही नहीं वे, तो उण भूखे परिवार ने नींद नहीं आवे। का पछे राम जी रे नाम री सुरता परी लागे, लागे। तो उन्हें रात रा नींद नहीं आवे। के पछे पतिव्रता स्त्री वे, अन उणो घरधणी है जको संकट में वे, तो उण स्त्री ने रात रा नींद नहीं आवे। तो उण सेठोणी री मोई वा हगी हालत हुयोड़ी ही। ओह। के कूड़ो कुटीलो कूड़ो कलंक धरियो, भोम पराई होंस रे वाला विसरियो। बहु ऋणी बहु धंधार्थी मोटी धी घरों। अरे सांझ पड़े कुंडी नी सड़े, नींद गई उण नव घरों। घरों। का पछे उण लड़की ने नींद नहीं आवे और वो थाल परो ले, ओसार माथे दियोड़ो है जरी, धम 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 बिजोड़े रस्ते उतरी और बूढ़े आदमी ने धके जान वो थाल थमायो के लो सा। लो सा, भोजन तैयार। उण देखियो रे, इतो सजावड़ो थाल नाम लेते ही तैयार हो गयो। तैयार हो गयो। हो सके मारा बेटी रा भाग हटा है। हटा है। उणे जको वो थाल ग्रहण कियो और वो थाल ग्रहण कियो क्योंकि दो जणों री जिंदगी बसे ही। थाल ग्रहण कियो अन लड़की रे होमे जोयो अन 16 ही श्रृंगार कियोड़ा। कियोड़ा। पर आंख्यां रा में आप जाणो पाणी पड़े, लड़ो बेवे। पर उण पूछ्यो, बेटी तू रोवे क्यों? रोवे क्यों? पर वा लड़की बोली नी। दम, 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 दम पासी सी हागी जगह महल में जान रोवे, ऊभी रेगी। अब ने जको किता 4 मिनट बाकी रिया। हाँ। अब 4 मिनट बाद रे मो वो है जको उन्हें खाई। खाई। और लड़की देखियो रे 4 मिनट बाकी रिया जको अपे ही रोतो रोतो ही भगवान ने याद तो करो। आपे ही करो। अब एकर तो है जको पति रे वियोग में बा रो रही है, मारे पति अब थोड़ी जेज मारे हाथे है। मेहमान है। और एकर बा रो रही है कि मैं जिंदगी भर पुन नहीं कीनो, मैं पाप कियो। या मारे पूर्व जन्म री कोई पाप री कमाई है, कमाई है, जकी मारे हमें नड़े। वो कहे है नी के पलटिया पूर्वला पाप, एड़ा मारा भाग रे। भाग रे। यानी कोई पलटिया पूर्वला पाप पलटिया है और जणो है जको प्रगटिया है, जणो मने फोड़ा देखणा पड़े। फोड़ा देखणा पड़े। और यूं करते करते 3 मिनट बाकी रिया। और उण यमराज कयो, भाई, हमें राम जी ने याद कियो जको घणो। घणो। हमें तू आंखों खोल। खोल। तो ही उणी आंखों खोली नहीं। 1 मिनट भळे गयो अपरो। लारे कितना रिया? 2 मिनट। 2 मिनट। और भळे यमदूत उन्हें जगायो, बेटी रा बाप, हमें तो आंखों खोल। अन हमें जको टाइम जाती रही। टाइम जाती रही। थने शैतान खाऊं, हेजो ही नहीं खाऊं। हाँ। जड़े मिनट रियो एक बाकी। जड़े वो बूढ़ो आदमी सीधो घरे गयो। हाँ। घरे जान केवो, बेटी होस मत कर, बारणो आगो कियो, भोजन थारे लेन आयो। ले आयो। और ले जान केवो, बेटी ले वो भोजन कर। भोजन। उण लड़की वो ओसार आगो लेन देखियो, अन के मो पोंची पकवान। अरे पिताजी, कोई सोरी करी? के नहीं बेटा, सोरी नहीं करी, थारे जड़ी जड़ी एक गुड़िया ही। 16 ही श्रृंगार कियोड़ा, पर बेटी उन्हें सेहरो देखियो जणो मने रोणो आवे, मैं उन्हें दुख और दर्द नहीं हमज सकियो। तो ही पिताजी? के बा रो रही ही, उण आंख रे मो पाणी हो। पाणी पड़तो। जणो कहे अड़ो होयो कहीं? के एण बात रो मने ठा हो कोनी, बा थाल देव री न जी पासी गी। जणो उण लड़की ने लागो कोई न कोई बा दुख में है, और उण लड़की एक कवो लीनो, दूजो ग्रास लियो, अन पेट रे मो गयो, और उन्हें आधार आयो, अन नाभि उन्हें आवाज निकली के जके भोजन दियो उन्हें सूड़ा सूंदड़ी अमर रह। अमर। उन्हें वो आशीर्वाद निकली अन पूरा 12 बजिया। ओहो। और पूरा 12 बजते ही और यमदूत है जो आंखों खोलाई, बेटी रा बाप, आंखों खोल दे, हमें खाऊं। तो के खा ले। हमें तैयार हो। तैयार हो। और यमदूत है जको वो हाप रे भेस में ज्यों रू इयो डसियो है, पर पग रे है जको दूध आयो, पर उन्हें होयो कहीं नहीं। और दूसरी बार भळे खादो, तो ही कहीं नहीं। और यमदूत कह्यो रे, वो यूं कीकर, मैं तो मारे तो है फूं डर जावे। और तने मैं खादो तो ही थूं खत्म नी हुयो, कारण कईं? वो यमदूत सीधा उठूं दौड़्या। हाँ। जान आपरे यमराज ने कह्यो, आ थे सिट्ठी दीनी, पण मैं उण आदमी ला नी सक्यो। ला नी सक्यो। क्यों? क्योंकि मैं दो बार उणे खादो, पण उणे कईं हुयो नी। वो तो यूं ही भगवान रो नाम ले बैठो। कईं बात करो? कि बात हासी करो। और यमराज बा सिट्ठी है जो लेन जोई है, और धर्मराज ने बताई है। धर्मराज देखन कह्यो, आ सिट्ठी, सौपड़ा जोया न धर्मराज कहे, आ सिट्ठी थने दीनी कण? के थे ही तो दीनी है। के हाँ, हाँ। इण आदमी री उमर तो 100 साल है। ओहो। इण आदमी री उमर तो 100 साल है, थने सिट्ठी दी कण? कम कुण कर सके? के दीनी तो थे ही है। जणो धर्मराज ध्यान लगान देखियो, और के, ओ हो हो, इणी जकी पत्नी है नी, उण अबकी रे मों कोई भूखे ने भोजन दियो। भोजन दियो। और दो जणों रा प्राण बसाया, उणे जको पेट रे मों अंते हूं, आत्मा हूं। आत्मा हूं आवाज निकली कि सूड़ा सूंदड़ी अमर हो। अमर। उणों आखर ने कोई जमी नी झाले। और इण वास्ते उणी उम्र 100 साल होगी। पर वो जी भगवान ने याद कर रियो है। धर्मराज है जो और जो उठे आया, आन है जको उणने कह्यो, भाई, थूं है जको क्यूं तड़पे? तड़पे, हाँ। अरे थारी उम्र 100 साल है। हाँ। और जा, थारी पत्नी इंतजार करे। करे। थारे पाणी पावड़ो आडो आयो। आयो। और पत्नी रे भोजन करावड़ो आडो आयो। जा थारे जको मेलों में, जा राजी खुशी, जा थारे जोड़े ने 100 साल तक कोई खंडित ही नी कर सके। कर सके। यों कैर धर्मराज उठूं। रवाना। अंतरध्यान हो गया। वो है जको आदमी आपरे पत्नी रे मेलां में गयो और वे दो महान आत्माओं कितनी है जको राजी खुशी खुश हुई है। और उण दिन हूं है जको भगवान रो, राम जी रो नाम नी छोड़ियो और बारी उम्र पूरी होड़ी 100 साल तक बारी उम्र भटकी और खाया पिया राज किया। देखो कोनजी। जी सर। हाथूं पाणी पावड़ो मिनख रे आडो आवे। आडो आवे। अबे आप जाणो ओ हा राखणो किणी हाथ री बात नी है। कोई भी है जको अपणी कोई विपदा आवे न कोई है जको अबे हमेशा आ ही को कि भाई कोनी पावड़ी आडी आवे। आडी आवे। तो इण संसार रे मों आया हो तो दान और पुण्य माथे जोर राखणो। जोर राखणो। और आ नी है किणी होड़ करणी कि भाई कोनजी करे जको ई मने करणो। मने करणो। कोई जरूरी नी है। जरूरी। अपणो हाथ कितो हाले, 1 रुपयो किणी दईजे, इतो ही दे देणो। देणो। और जितो है जको राजी मनूं, प्रेम हूं, भाव हूं देवो नी, वो अपणे काम आई न वो लेखे लागी। लेखे लागी। कोई एक गांव रे मों कोई मंदिर बणतो। जी। मंदिर बणतो जको गांव रा हैंग 100 रुपया, 150 रुपयों रसीदों कटावे। कोई एक गांव रे मों गरीब आदमी हो, उणे मों उबड़ा का एक मैं ही है जको 5 रुपया देणा। 5 रुपया दूं। पर कने कईं है ही कोनी, दूं कऊं? उठे गयो है जको ज्यों त्यों करन 5 रुपया है जको ले परान, आपरे पत्नी रे 1-2 रुपयो निकलियो खलेसियों में, न 1-2 रुपयो आप कने हो, एक आध रुपयो उधार उसनो कियो, 5 रुपया करन ले जान पुजारी जी ने कहे, लो सा। 5 रुपया म्हारा ही दो कन, म्हारे ही भगवान रे लेखे काम आई। पुजारी जी लारे जोयो के देखे, होर ही 150 रसीद तो काटे, ए 5 रुपया कईं काम का, न थारा पासा ले जा। पासा ले जा। ओ पासो भळे घरे गयो। घरे जान पत्नी ने कह्यो कि मैं 5 रुपया लेन तो गयो, पण म्हारा लिया। लिया कोई। के नी लिया तो अपणे कऊं? अपणे कह्यो कऊं? के रसीदों कटे कोनी। तो अपणे रसीद सहिजे कोनी। सहिजे कोनी। बांने दे दो कि म्हारे भगवान रे काम आणा सहिजे, म्हारे रसीद सहिजे। नी सहिजे। ओ पासो भळे गयो, पुजारी ने कह्यो, पुजारी होमे नी जोयो। कह्यो, पुजारी जी म्हारे ने रसीद नी सहिजे। सहिजे। थे तो अरे भगवान रे लेखे काम लगा दीजो ने है जो ही लो रा। और पुजारी ले परान खट दे जेब रे में घाल दिया। घाल दिया। ओ तो आपरे घर गयो परो। पुजारी देखियो रे, पुजारी तो उण बात ने पोंतरीज ग्या। हाँ। क्यों मोटी रकम आवे, हमे 5 रुपये में कुण जोवे भाई? हाँ। वो कहे नी के धनवंती धर्म नहीं करे, नरपत करे नहीं न्याय। न्याय। धनवंती धर्म नहीं करे, नरपत करे नहीं न्याय। और भजनी होन भजन नहीं करे तो पछे कीजे कौन उपाय? उपाय। कीजे कौन उपाय, सलाह एक सुणो हमारी। अरे दो वहती रे मोय, पूर जब नदियों आवे भारी। भारी। जावे गड़िंदा खाव तो भूमि झले नहीं पाव। पाव। अरे धनवंती धर्म नहीं करे, नरपत करे नहीं न्याय। न्याय। धन भेळो घणो ही कर ले, और नरपत के राजा ने, राजा अगर न्याय नहीं करे तो राजा केड़ा? और धनवान बाजे गांव रे मों तो, और है जको जमी हूं हवा हाथ ऊपर हाले, दान पुण्य रे वास्ते खट पासो मुंह मोड़ ले, तो बे रुपया नहीं है, बे धूड़ बराबर है। वो धन कोई काम रो नहीं। अब है जको जिण समय रे मों भगवान री मूर्ति री प्राण प्रतिष्ठा हुई और भगवान रे माथे रे मों वो मुकुट पहरायो। पहरायो। हैंग रड़ी रेट राजी खुशी हैंग बिखर गया। हाँ। पुजारी जी पासा उठे सेवा करने वास्ते गया न भगवान रो मुकुट है जो नीसो पड़ियो। पुजारी देखियो रे, ओ मुकुट नीसो कीकर पड़ियो? बराबर पहरायो कोनी, टाबरे नोख दियो, कईं हुयो? वो पासो मुकुट भगवान रे माथे में पहरायो। पहरान पुजारी जी अठने एक थोड़ीक मीट सूकी न के पासो मुकुट नीसो पड़ियो। बार बार मुकुट नीसो पड़े। पुजारी जी मन में विचार दी कि रे, ओ हुयो कऊं? हुवे न मती, वो कोई न कोई सूक री। पर वो देखियो ने मुकुट थोड़ो ढीलो। हाथों हाथ होनी जी ने बुलान कह्यो, मुकुट थोड़ो ढीलो है, थोड़ोक है जको काबू कर दो, जको भगवान रे माथे में बराबर फिट हो जावे। होनी जी कहे, देखो भाई, मुकुट तो धके ई मैं ही बणायो, न म्हारे मेहनताणो लागी, कुण दे? तो मेहनताणो लागी कितो थारे? कि कम से कम 5 रुपया लागी। बे जेब रे में 5 रुपया जको दिखाड़ दिया, ले 5 रुपया। होनी जा परो बराबर फिट करन लान माथे रे में पहरा दियो। पहरायो उण दिन बाद में भगवान रो मुकुट नीसो आयो ही नहीं। पुजारी जी रे बैठे बैठे विचार आयो रे, ओ यूं कीकर है? वे 5 रुपया दिया ने उण आदमी, उण कह्यो भगवान रे लेखे लगा दीजो। अरे वाकई में, ए तो भगवान रे वास्ते हीज काम आया। अरे बीजोड़ा रा तो पड़िया होई, कठे भळे कठे ही काम आया होई, न उणरा 5 रुपया तो होनी जी ने दिया, जणो जान भगवान माथे रे मों मुकुट पहरियो। भगवान रे घरे देर है पण। अंधेर नहीं। अंधेर नहीं है। आप जाणो भगवान रे घरे सब न्याय है। आप राजी मनूं बारे ऊभा ई दे दो, भाई भगवान अपणो स्वीकार कर ले। आप किणी होड़ मत करो, साहे मोटा मोटा मिनख सो जावता, पण अपणी आत्मा अगर साफ है, आत्मा अगर अपणी एकदम साफ होणी चाहिजे, तृप्त होणी चाहिजे, अपण लिए सब बढ़िया हो जाई। भगवान रे लिए सब बराबर। भगवान रे लेखे सब बढ़िया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद।